Kölsche Klaaf un frohe Senn bränge zwei Junge us Riehl. Der Fritz. Un der Tünn. Dag Fritz, wo küss de her? Ich, Tünn, ich wor grad ungerwägs noh Maat. Do wollts op der Maat gonn, do es bestemmp hügg widder vill Betrieb. Op unserer Wochemaat. Un Riehl es doför bekannt, nahezu prädestiniert, wie mer em Mittelhuhdeutsche säht, durch die Allee. Weiß de, un op der Allee, hür ens, do hät ene ganz bekannte Mundartdichter. Also kumm, hür op, ich weiß, ich han dir e Rümche gegovve. Häs de dat noch em Kopp? Kanns de dat noch uswendig vum Maat? Zor Not han ich et och metgebraht, ävver ich künnt et och em Kopp. Loss, wenn die Lückcher enverstande sin, do. Loss, Jittche, kumm. God. Meddwochs, samsdags aangesaht es en Riehl ne Wochemaat. Langs der Kirch der ganze Jödel, opgebaut nit nor för et Veedel, Stand an Stand steiht en der Reih, wo verkauf weed mancherlei. Obs, Gemös un manch Zoot Brud, Metzer, Schiere, Blomezier, manche Plante zeig mer dir. Rievkoche un frische Fesch, Zupp un Kis erwaade üch. Doch öm 2 Uhr, eins, zwei, drei, es dat Spillche dann vörbei. Engepack weed dann ganz flöck un op Heim aan weed gejöck. Am nächste Maatsdag secher dann, Toni, mer alles, ävver och alles widder kaufe kann. Dat häs de schön vürgedrage. Su kann die et jo nit. Der Toni hät dat schön geschrevve, ne? Pass op, Fritz. Ävver wann de su üvver der Maat geihs, jo, wat de do alsu hüre kriss. Ich han e ganz neu Rümche. Ich drääg et dir ens vür. Enverstande? Dat heiß Rieler Jödel, Wochemaat, klor. Wochemaat em Veedel es, mallig treff sich do gewess. De Frau Schmitz, et Meiers Kett, der Herr Baum verzällt sich jet. Wie immer met der Blomefrau, am nächste Stand weiß mer genau, wat em Kindergaade letz de Pänz gemaht han för ene Wetz. Äppel, Murre un Schaffu deit mer finge suwiesu. Och Blute, Täsche, der Express bruch mer kaum, nit nüdig es, denn mer wat wichtig weed verzallt he om Maat fröh morgens ald. Hat ehr jet vum Hein gehoot? Wat dat met däm Ömbau deit? Letz Mol op der Bus ich waade, wat mäht dinge Schrebergaade? Hürt mer op met Politik. Hät der Stammdesch widder Strick? Treffe mer uns hügg em Zoo? Ich kumme späder, kumme noh. Dä, do deit de Kirch ald lügge. Wat vergonn su schnell de Zigge. Doch wigger weed de Muul geschwaad, Rieler Jödel, Wochemaat. Do fällt mer en, Tünn, eetstens, dat Rümche es gelunge, wöödt ich sage. Meint ehr doch och, oder? Do fällt mer en, ming Frau hät ens verzallt, se es üvver der Maat gelauf un do hät se gehürt, wie sich zwei Männer ungerhalde däte. Pass op, et geiht loss. Alsu, et treffe sich zwei Kääls om Maat. Aha. Häs de gehoot, der Hein, däm han se jetz en Niere fottgenomme? Wat de nit sähs. Ävver ich gläuve, dat es hüggzedags nit mih su en schwere, große Saach wie fröher. Ich kenne sugar eine, dä hät üvverhaup kein Niere mih. Jo, do bes jeck, Tünn. Gläuvs et oder gläuvs et nit, ich kann der die Frau zeige, die kein Niere mih hät. Die steiht he om Maat. Kumm, loss mer hingonn. Die zwei gonn dohin. Säht dä ein: Hürt ens, Frau, sidd ehr die om Maat he kein Niere mih hät? Jo, säht die, ich han kein Niere mih, die krige ich nächste Woch widder. Ävver ich han noch Annabella, dat es och en gode Zoot Äppel. Die Frau woss nit, woröm die Kääls su gelaach han anschleeßend, ne? Jo, do kann mer ävver wirklich drüvver laache, wann et heiß, die Frau hät kein Niere mih. Un dobei sin die Äppel gemeint, ne? Jo. God. Gommer jetz wigger? Fritz, wigger gonn, mer üvverläge uns, wat noch söns he es. Unse Maat, mittwochs, samstags, dat es et nämlich nit all. Mer han och eimol em Mond, han mer ne Trödelmaat. Richtig, jo, natörlich. Un dovun han mer jetz, do künne mer och noch jet vun verzälle. Dann loss mer dat doch ens aanfange. Alsu, Fritz, loss gonn. Der Trödelmaat om Riehler Göödel. Trödelmaat es aangesaht, Lück stonn morgens ald parat. Nä, wat gitt et do ze sinn, doröm trick et uns dohin. Pass op. Bunt besteckte Sofakesse, Plute, die ald halv zerresse, un wie neu ne Dameschoh. Nor der zweite es nit do. Kaffeemölle, haufewies, ganz verschiede es der Pries. Bilder schön gemolt met Rahm, Ungerwäsch för Hääre, Dame. Böcher, meddendren en Bibel, Teller, Tasse, Muster Zwiebel. Boxerhändsche, ne Ledderball, Ohs un Köh, ne Päädestall. Pöppcher sin zohauf ze sinn, och ne Clown steiht meddendren. Panne, Kessel, Kammerpott. Mänches, Tünn, wörf mer besser fott. Nen Zylinder, süch ens aan, un en Pürk met Schläufcher dran. Hee fingk mer för jeder jet, Ledderbotze, e Korsett. Platz för e Rad gefunge hät, vörre un och hinge platt. Zom Fasteleer ne Ferkeskopp. Schwatze Söckcher, nit gestopp. Oh jo. Fotos us der Putezigg, Schallplatte un bunte Krigg. Un noch 100 ander Saache künnt ich luuter wigger maache. Schlepp mer dann der Krom noh Hus, mer sich selver sage muss, woröm hät mer dat gekoff? Dovun hät mer doch nen ganze Hauf zo Hus, doch och noch selvs em Keller. Mer künnt och selvs op der Trödelmaat gonn. Richtig. Un et Neuste es, Tünn, do gitt et och en Dixi-Klo jetz. Na god. An der Garthestroß. Do kann nix mih passeere. Kann nix mih passeere, richtig. Dann loss mer jetz maache, dat mer op der Maat kumme. Söns weed hügg Meddag de Zupp widder kald. Jo, un vör alle Dinge, dat han mer noch vergesse. Wann de nämlich an Markttagen, sagt man in Köln, om Riehler Göödel gepark häs, ach jo, jo, un häs vergesse, wo et Auto steiht, dann es et fott. Am Meddwochmorge un am Samsdagmorge. Un do kanns latze dann, ne? Latze kanns de, un keiner verröd der, wo dat Dinge steiht. Kumm, loss mer wigger gonn. Do gonn mer noh Hus. Weiß de wat, üvver der Maat ze laufe, Tünn, dat mäht och vill Arbeid. Nit nor för de Föß, och för de Muul. Kumm, loss mer gonn, Tünn. Tschüss, Tünn, maach et god. Maach et god. Bes nächste Mol. Bes dann. Kölsche Klaaf un Frohsenn brahte zwei Junge us Riehl. Der Fritz. Un der Tünn. Tschüss zesamme, maht et god.